Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Түклҗәһин Нәҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчд 370 шаху өрк-бүлмүд эврә кергән делгрүлх болн көдлмшт орх социальн бооца авцхав. Эднәс 229 авсн дөңгән арһлачнрин үүлдвр эклхд, 62-нь эврә эдл-аху делгрүлх арһ шүүҗ авв. Ут тоодан авсн дөңгин мөңгнә кемҗән 77 сай арслң мөңгн болв. Мана иргнмүдт эврә бәәцин бәәдл ясрулхд социальн бооца ик чинриг Әрәсән президент Владимир Путин темдглсмн. Дамшлт болн мөңг авсн улсин тоолврар эн социальн дөңг эврә җирһл-бәәдлән ясрулх улст йир сән арһ өгчәнә гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков темдглв. Шин коронавирусн инфекцин туст таңһчд тогтсн бәәдлин региона Роспотребнадзор болн эрүл-менд харлһна министерств бүрткҗәнә. Гемнсн улсин то ик биш, тиигәд әәмшгтә бәәдл тогтад уга гиҗ журналистнрла давсн харһлтд ах санитарн эмч Җаңһр Санҗиев келв. Ковид-19 гемин дарани девсң омикрон штаммин нег сольлт гиҗ орн-нутгт давулгдсн генетическ шинҗллт шүүҗ авсн янзд батлгдв. Ода деерән регионд маск эрк биш зүүх, олн әмтн хот уудг һазрт диг-даранд сольлт орулгдшго гиҗ Роспотребнадзорин һардач темдглв. Давсн җилмүдт болсн йовдл бичә давтха гиһәд Җаңһр Санҗиев хамцу иммунитет батрулхин төлә бүдүн болн бичкн улст тәрн келгүлх кергтә, удл уга шин сурһулин җил болн царцдг гемин кем эклхмн гиҗ селвг өгчәнә. Эрүл-менд харлһна министерствин зәңглсәр, эн өдр коронавирусн инфекцәр гемнсн улсин ик зунь тәрн келгүләд уга эс гиҗ тәрниг 6 сар хооран келгүлсн әмтн болҗана. Ковид-19 гемин тәрнәр таңһчд 100 процент теткгдв. Кемр гемтҗәх улсин то өсхлә, больницд гемтҗәх улсин төлә бәәрн икдүлхмн гиҗ эрүл-менд харлһна министр Булат Сараев келв. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствин зәңгәс. Давсн хонгин эргцд коронавирусар таңһчд 69 күн гемнв, тавн күн эдгв, инфекционн больницд 47 күн орв. Һурвн күн күндәр гемнҗәнә. Пандемь эклсн цагас авн ут тоодан 843 күн хорв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Цаг зуур ноха сарин 11 күртл Әрәсән Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Симферополь болн Элст балһсдын 11 аэропортмудур цаг зуур самолетмуд нисшго гиҗ Росавиац зәңглҗәнә. Әрәсән авиакомпаньсмуд эн балһсдур нисх улсиг Сочи, Волгоград, Минеральные Воды, Сарпуль болн Москва балһсдын аэропортмуд олзлҗ күргҗ чадҗана. Әрәсән Федерацин талдан аэропортмуд урдк кевәр көдлҗәнә. Хотл балһсна администрацин толһач Шафран Тепшинов Шапшуковин нертә уульнцин тосхлт хәләв. Энд зәрм улст герүрн орхд амр биш бәәдл тогтв. Эн шин девскрин кеҗәх цагтан хаалһин бәәдлиг тоод эс авсн учр болв. Сити-менеджер эн герт бәәх улсла күүндв. Күүндврин хөөн хаалһд шин девскр болн герүр орҗах хаалһс кехләрн хаалһин кевиг тоод авх гиҗ Тепшинов келв. Хаалһ тосхлһна көдлмш зураһар давҗана. Өдгә цагт автокөлгн йовдг хаалһар бордюр кегдҗәнә. «Бадм цецгин» фестивалин орлцачнр хальмг авъясмуд хәләв. Дәкәд болхла бичкдүдин төлә хальмг улсин наад үзүлгдсмн. Әмтн хальмг цә чандг дасх арһ авсмн. Лаганя района гиичнрин болн бәәрн әмтнә төлә олн зүсн площадкс: һаза аһарт кинотеатр, файер-шоу, дискотек, темә, мөр унх арһ, дәкәд болхла футбол болн пляжный волейбол наадҗ болх арһ өггдв. Теңгсин көвәд бәәх района әмтнә тоолврар, фестиваль туризмин халхар делгрлт кехд болн таңһчин бәәрн әмтн болн гиичнр дунд хальмг авъясмуд тархалһнд нөкд болхмн. Октябрьск района РМО-н ахлач Басан Качиров Ик Царңгд бәәрн улсин седвәрәр социальн халхар өөдән чинртә төсвсин зураһар тосхгдҗах «Бумба» бичкдүдин площадкд одв. Энүнә тосхлтд 1 сай 400 миңһн арслң мөңгн йилһгдв. Бәәрн седвәрин багин ахлач Римма Горяевад спортын мечкүд бәрүлҗ өгәд, эврә бичкдүдин төлә тосхлтд орлцсн улсиг темдглв. Эн сән үлгүр таңһчин талдан чигн әмтн һардвр кеҗ, үүлдврән эклҗ чадҗана. «Кванториум» бичкдүдин технопарк 2022-гч, 2023-гч сурһулин җилмүдт промробоквантум, аэроквантум, геоквантум, хайтек-квантум, IT-квантум, VR/AR-квантум һол янзмудар болн англь келн, эсв, шатр халхар сурһуль эклхмн. Бичкдүдин технопарк «Кванториум» эн цага өөдән технологин оборудованяр тетксн шишлң площадк болҗана. Энд бичкдүд техническ болн естественн ном дасч, инженерн искусствин нуувч медҗ авна. Дәкәд болхла бичкдүд хамдан көдлдг дасч, шин төсвс ухалҗ, хәрлцә тогтадг дасцхана. Эрлһиг өгхин төлә Хальмг Таңһчин немр сурһулин навигаторт бийән темдглх кергтә. Тодрхаһар эврә экранд үзҗәх телефона тойгар медҗ чадҗанат. Хальмгт машин җолачнр эврә көлгндән әәмшг докъя өгдг дардг углҗ, аюл болсн һазр Росгвардин ведомствин биш харулын әңгд дуудҗ чадҗана. Эн дардгиг автокөлгнд харш күргсн эс гиҗ хаалһд зөв эвдсн болн хаалһин аюлла залһлдата биш йовдл учрхла олзлҗ болҗана. Эн системин һол чинрнь агчм күртл йовҗ йовсн машин йовх һазриг медҗ, бәрҗ авх дежурн баг йовулҗ болҗана. Зуг энүг кехин төлә автокөлгн АВО автохарулһна системтә болх зөвтә. Хальмг Таңһчар үүлддг Росгвардин болн Элст балһсна олна көлгн, хотл балһсна олна олзлдг көлгн иим нег агчмд олзлҗ авдг системәр тетксмн. Тиигәд маршрутар йовҗ йовх көлгн җисәнә йовудт өдр сө уга хәләврт бәәнә. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.